Káfara, koobíya aláa na abaaláa wenbá bɛwɛlɛsɩ́ ABTem YouTube rɔɔ nɛ́, ɖɛ́ɛ́zɛ́ɛ mɩ́ɩ. Mɩ́goobú Tenere Dombele. Sinje ɖɛ́dɛ́ɛ kpɛlɛŋ wánjaa sɩ bʊbɩ́zanɖáa. Ɖoo kɩ́ɖɛ́ɛ wɔ́rɔ́ ɖáábáázɩ nŋɩ́nɩ́ ɩráa cɔɔ́ɔ na ɖamá nɛ́, ngɩ ɖáyáa kɩ français-daá sɩ la vie communautaire. Báa weení ɩkábɩsɩná ɖɛ́ɛ ɖáákarɩ cé. Koobíre. Français ayáa sɩ la famille. Ɖáná tɩlɛ́ wɔ́ɔ́dɛ́ɛ. Sinje ɖándasɩ́ ɖɩna faranɖɩ na kɩrɩ. Biyaalʊ́. Biyaalʊ́. Français wánbɩɩzɩ kɩyáa kɩ sɩ fils. Le fils. Mébiyaalʊ́. Mon fils. Wɛɛlʊ́. Ɖánbɩɩzɩ ɖɩtɔ́ français-daá ɖʊɖɔ sɩ la fille. Wɛɛlʊ́, la fille. Mɛ́wɛɛlɛ́ɛ. Ma fille. Koobú. Ngoobú, koobíre-daá yáá faranɖɩ-daá ɖánÿáa ɖamá sɩ koobú, koobú nɛ́. Mógoobú. Mon prochain. Mógoobú. Má na yɩ ɖáwɛ koobíre-daá. Mánÿáa mógoobú faranɖɩ-daá. Isenú. Isenú, mɔ́gɔɔ newúu abaalʊ́ yáá mɔ́gɔɔ ɖawaalʊ́ abaalʊ́ ngɛ mayáa sɩ isenú. Bɩlɛ́, méseni. Méseni. Mon oncle. Mɩ́ na kookarɩ koobíya, mɩ́ na welesí. Ɖánzɩ́ŋ cé ńjɩ, ceré wɔ́rɔ́ ɖándasɩ́ lʊwʊ bɩ́zanɖáa. ABTem wɛ́ɛ́zɛ́ɛ mɩ́ɩ. A mɩ́wɛná natɩ́rɩ sɩ ɩbɔɔzɩ ɖáa, mɩ́nbɩɩzɩ ɩbɔɔzɩ ɖáa. Bye bye. Ɩsɔ́ɔ talɩná ɖáa ceré wɔ́rɔ́.